Ondan sora Isa Tare ruhe taregenan biabana sara aparule ta Iblis one imtihan eda. Isa 40 gün 40 gece oruç tutandan sora çoq acıdı. Va imtihan eden gelli o Isaya dedi: Eger sen Tare oğul iyayn, ferman ver ta bu daşlar çereg olallar. Ama Isa cogap verdi: Muqaddes yazılılarda yazılmış ki, insanın dirriligi faqat çerege bağlı deyl, belki her sözä ki Tare ağzından çıgır. Ondan sora Iblis Isay muqaddes şährä ki Urşalimdir apardı va one mabedin en ice yerine qoydı va ona dedi: Eger sen Tare oğul iyayn, ezin aşağı at. Çünki muqaddes yazılılarda yazılmış ki o öz firiştelerine senin bareynde ferman verer va ollar seni öz elleri sınna aparallar ta etmeye qıçın bir daşa deye. Isa ona dedi: Muqaddes yazılılarda bu de yazılmış ki: Öz Rab Tareyi imtihan etme. Ondan sora gene Iblis one bir ice dağ başına apardı va dünyanın varı padişahlıklarını va olların şöketini ona gersetti o dedi: Eger mene secde eden o mene perest eden, buların varısını sene vererem. Isa ona dedi: Iraq ol şeytan! Çünki muqaddes yazılılarda yazılmış ki öz Rab Tareyi perest ed o faqat ona hıdmet ed. Onna Iblis Isay vil etti. Firişteler gelleler o Isaya hıdmet ettiler.